Во імя Отця і Сына і Святого Духа. Христос воскресе! Сьогодні маєме два праздникы, і оба інтересні. Праздник неділя Самарянкы. Мы з вами говорили, што нас, православных людей, додівають неправославні. Што ти у вас так возвышаєте Марію Єгипетську, котра 18 років ходила в блуді? Самарянку почитаєте, што мала пять мужей. Што у вас за віра? Мы їм відповідаєме скромно словами Христа. Христос сказав: «Я прийшов не праведників, а грішників спасати». Хто праведный? Хто праведный? Книжникы, фарисеї, люди безбожні, нецерковні, се люди безгрішні. Злочинці, обманщикы. Зачастую высокопосадовці думають, што они святі. Ну, а мы з вами люди грішні, до котрых і прийшов Христос, щоб грішників спасати. Ну, а кому Христа не треба, до них і не прийде Христос. Удивительно, што сьогодні у Діяннях апостольськых читаєме, што впервые християнами почали называти ся в Антіохії. Город, якый тепер переживає напасти. Відтоді почали ся послідователі Христовы называти ся християнами. Ето імя благословенноє. Етім іменем называють ся діти Божі, котрі послідовали за Христом. Питаня другоє, што появило ся много лжехристиян, котрі пішли своїми путями, а не путьом Христовым. Но сьогодні не про них бесіда, а про самарянку, то та, котра мала пять мужей. Прийшов Ісус до колодязя Якова напити ся водичкы, апостолы пішли купити брашна. Славянськоє їда брашна, звідси борошно. Купити брашна. Докі они не прийшли, приходить на колодязь почерпати воду самарянка. І на питаня, што він просить од неї пити воду, вона удивила ся, як ото жидовины не общають ся з самарянами, бо самаряни были, ето люди, які і євреї были, но вступили в брак з іныма народами. І от, єсли у всіх містах Євангелія, в тому числі і Пілатові на суді, Христос не казав прямо: «Я єм Месія». Скілько раз на суді гойкали архієреї: «Заклинаєме тя Богом святым, повіж нам, ты Месія». А він їм говорив уклончиво: «Вы кажете, што я такый». Но єдиный самарянці сказав Ісус слова, коли вона сказала: «Прийде Месія, всьо нам розкаже. Мы знаєме, мы чекаєме його». За ето слово увидів Ісус в етій жінці повноцінну віруючу людину. То, што вона была збита з толку сьогосвітніма мненіями, ето другый вопрос. Но вона сказала: «Мы чекаєме Месію, він нам всьо розкаже». І вдруг Ісус каже: «Жінко, аз єсм». Ето буквальный перевод з греческого і староєврейского: «Я тот самый, я єсм Месія». Жона могла спорити з ним, но перед тым він їй открыв тайну. Коли вона попросила воды живої, яку згадав Ісус, він попросив прикликати її чоловіка. Но вона з болю в серцю махнула рукою і сказала: «Не маю я мужа». Ісус підтвердив їй: «Так, не маєш ты мужа, бо з котрым ты жиєш нині, тот ти не муж». Возможно, не любиш го або жиєш насилу. Господь открыв жіночоє серце, ізраненоє различными гріхами і беззаконіями. Ото ізраненоє серце жіночоє нині многі мають жінкы. Планувала єдно, получило ся другоє, виділо ся єдно, а пішло не так. Самарянка думала, што одного мужа мало, треба мати пять мужей, а пішла в тупік. Серце не любить никого, збитоє з толку, блуд поламав честь. І тогда она почала глядати Бога на поміч. І Бог явив ся їй і сказав: «Я єсть Месія». Што зробила жона? Вмісто того, щоб казала: «Покажи паспорт», вмісто того, щоб казати: «Докажи», їй уже не треба было доказів. Она знала. Бог знає тайны. Христос знає тайны, які знає, може знати лиш Бог. Побігла в свій град, із хыжі в хыжу, з квартиры в квартиру, обышла всіх і сказала: «Выходіть, я зустріла чоловіка. То є, навірно, Месія. Але выходіть, а мечте всьо. Лишайте всі роботы». Вот почему мы почитаєм самарянку. Її унікалный подвиг місіонерської роботы. Якщо місіонер десь єдного чоловіка приведе до Христа, такоє великоє, славноє, жінка-самарянка цілый город привела до Христа. Вот подвиг. Вот почему у православных людей мы не думаєм за тот гріх, котрый она мала. Бог простив її, розкаяла ся, і она стала чиста. Но она прийняла рішеня, щоб покаяння своє потвердити добрыма ділами, ділами покаяння. І она свершила подвиг місіонерської роботы. Вот почему і Марія Єгипетська образ для православных, што такоє впасти в гріх і як тут важно підняти ся і покаяти ся, так же є і жена-самарянка. Іменно она образ для кожної жінкы, в котрої могли быти тоже случаї неудачної її романтикы, бо телевізор повный блуда. Не оговорили сьме ся. Каждый канал у телевізорі повный блуда. Што не відкрываєш журналы, повно блуда. Кідь наші предкы ганьбили ся в случаї якогось гріха, то нині демонструють артисткы, як они жиють з пятьма, з пятым, як 65-річна жиє з 30-річным. Ето є лице блудного, одичалого світа. Ето не цивілізація, ето што-то іным называє ся. Православні просто называють світ, якый лежить во злі. Или по-нашому в калови лежить світ. Для нас важно нині, спомянувши, што антіохійські люди почали перві называти ся християнами, поблагодарити Бога, што наші предкы тоже стали християнами 1150 років назад, і донині їх нико не може сього імені лишити. Понятно, што Австро-Венгрія была сильна держава, імперія. Даколи історикы шкодують, што ту імперію розбили, бо та імперія была, мало хто знає, од нашых Карпатського хребта до Адріатикы. Наші предкы ходили на Адріатичне море в Хорватію без паспорта. Такый быв час. Но ета імперія мала свою проблему. Ето была латинсько-уніатська імперія, котра в грубій формі ламала права громадян Австро-Венгрії, православных, в тому числі і нашых. Но наші люди пережили, выстояли. Потом пришла Совєтська імперія. Непогана на первый погляд была, бо школу дала і ліковала, но влізла в душу, заборонила вірувати в Бога. І то было і смертельноє. Но народ наш выдержав, невзирая на ужаснішу, страшну вандальну політику державного атеїзма, равного, навірно, з тероризмом, выдержали люди, остали ся вірні. І в нашій державі послідній рік на наші церкви нападали, захвачували. Чиновники придумали свою церкву, склепали її, обявили по телевізору, вона май главна, май свята. Ко сидів дома нецерковный, тот і не ходить до церкви, но в інтернеті пишуть: «Треба нам таку церкву». Катастрофа для них і для всіх тых, хто збитый з толку всеосвітніми інформаційными лжами. Наш народ не купив ся на исе, остав ся вірным візантійському православію. А потому і сьогодні, празднуя собор карпаторуськых святых, нам приємно, што сім'я православных цілого світа включає і нашых людей. Мало того, што братя Угрины Мойсей, Георгій і Єфрем вєдно з тисячами нашых предків, подданыма Болгарського царства, а Болгарське царство было поддане аж до Мукачева, уже Ужгород входив у Моравськоє. То іменно еті люди йшли в Київ, щобы помагати князю Владимиру крестити київськых полян, пока ще не русів, а полян, привести їх до Христа. Серед них были і наші братя Угрины, воспитателі любимых князьовых Владимира дітей Бориса і Глеба. І потом первый монастырь под Псковом у Новоторжську організовав наш Єфрем Угрин. Первы мощі в Києво-Печерській лаврі нашого преподобного Моїсея Угрина. Скілько людей нашых оказали ся у вирі тої первої історії розпространення православія. Именно вспоминая начало 10 віка у Празі, документы свідчать, архівні документы. Чеськый історик Далеміл свідчить, што под Прагов было много славянорусів. Откуда? Быв там славяноруськый монастырь Сазавськый, де быв главов знаменитый Прокопій Сазавськый, і тисячу з нього были монахів-русинів, які писали по-нашому. І написали Євангеліє, котроє потом княжна Анна понесла з Сазавського монастыря у Францію, де то Євангеліє стало святыню для французькых королів. Они, правда, не знали читати, но Євангеліє было написано по-славянськы, но на двох форматах. Формат кирилиці і глаголиці. Руськый цар Петро Первый, попавши в Європу, а йому ся похвалили французькі королі: «От мы святыню маєме, но не знаєме, што там написано». На удивление французькых королів Петро Первый открыв і почав читати Євангеліє французької святыні. Правда, мав проблему читати глаголицю, но кирилицю читав свободно. Мы споминаєме собор карпаторуськых святых не для того, щобы выділити ся або похвалити ся. У нашых людей хвальба была на послідньому місці. Мы хочеме сказати другоє. Мы органічна частина вселенського православія. І если иногда Крым называють тою землею, через котрый пришло на Святу Русь православіє, бо там ся крестив Владимир, мы кажеме, мы не согласні. Да, Владимир крестив ся в Криму, но всього-навсього крестив ся там. А вся історія Крима — то язычество. Впоследствії кримські татары были мусульманы. Но є ще одна земля, связуюче звено из другым Римом, Константинопольом на Русь — Карпатська Русь. Звідси пішло Кирил і Мефодій і їх переводы на Святу Русь. Мы были тым звеном, котроє зєднало Велику Русь из Візантією. Сьогодні мы кажеме, ту роль связуючу сыграли собор карпаторуськых святых. Сьогодні так і молимося до них. Всі святії землі Карпаторуської, моліте Бога за нас, щоб і мы, так як і вы, в Австро-Венгерській імперії выдержали, сохранилися православными, осталися православными і при Совєтському Союзові. Держимося в канонічній церкві, несмотря на то, що усі телевізори, но стопроцентово всі каналы хамили нашу церкву і прославляли ПЦУ, котра нині має 50 захваченых церквей. Боєвикы їм захватили 50 маленькых церквей. А тепер ся вадять і ділять. Наш народ сказав своє слово. Розкольникы всегда были розкольникы. Ні Бога, ні Христа не мають і ніякої допомоги державі не подають. 80% жителів України, в тому числі і мы, большинство в Закарпаттю, православні канонічної церкви, вот сила державы. Боже, благослови наших людей, щобы, взирая на подвиг самарянкы, яка, невзирая на свої падіння і тупікы, покаявшись, стала послідовниця Христова і місіонерка. І нас Бог покликує не боятися, як ти упав, согрішив. Покайся, поднимайся, іди дальше. Бо так поступаючи, взираючи на подвиг наших предків, і мы і нині покликані быти подобными їм, вірні церкві Христовій православній, канонічній, в нашій державі єдиній, Українській православній церкві во главі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм, а в вічности разом зо святыми і со Святым Собором карпаторуськых зможеме наслідовати Царство Божоє. Амінь. Христос воскресе!